Saluton! Mi nomiĝas Julie. Mi nomiĝis memore al mia praavino, enmigrinto el Irlando, kiu alvenis en Usono en 1842. Mi neniam renkontis praavinon Julie, sed mi scias kelkajn interesajn aferojn pri ŝi. Unue, ŝi estis bona bakisto, kiu estis konata en la familio pro siaj ĉerizaj mufenoj. Due, ŝi ofte kantis malnovajn irlandajn kantojn. Mi scias tiujn aferojn, ĉar mia avo kutimis kanti tiujn kantojn al mi, kiam mi estis knabino, kaj mi ofte bakis ĉerizajn mufenojn kun mia avino. Dum ĉi tiu filmeto, mi ludos la melodiojn de mia praavino per mia irlanda stana fajfilo, kaj mi bakos ĉerizajn mufenojn. Ĉerizaj mufenoj estas faritaj kun acidaj ĉerizoj. Maturaj acidaj ĉerizoj aspektas kiel bombonoj en la branĉoj. Mi plukis ilin en la fruktoĝardeno printempe, forigis la kernojn kaj frostigis la fruktojn. Por ĉi tiu recepto, ni uzas 2 tasojn da ĉerizoj. Jen la aliaj ingrediencoj. Estos ligilo por la recepto en la kreditoj ĉe la fino. 1 1/2 taso da faruno. 1/2 taso da sukero. 1/2 taso da lakto. 1/4 taso da oleo. Unu ovo. 1 kulereto da vanila ekstrakto. 1/2 kulereto da baksodo. 1 kulereto da bakpulvoro. 3/4 de kulereto da salo. Iom da bruna sukero por surmeti. Kaj nun mi bakos.